Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Amanaki e Fono Ekepule ke fono fakapā ke fifili ai e Fakatonu Fono mo e Palemia ke he faahi tapu ka hau. Kua hoko mai e takitaki lahi ofisa he OCTA ke kitia e holoaga he tau fakatokaaga mo e tau fakatutalaaga ha Niue mo e maveheaga he PACER Plus. Tupetupe e falu tagata gahua fonua, ha kua kū e vai pamu pupu ke he motu. Mo e amanaki ai e tau matakau kilikiki ke fakaaoga e okioki vahā loa ke pelē e tau feua, ka e mafola e magahala kilikiki ne kua lahi e taho loa. Hane fai gahua e tau tagata gahua ke he Fono Ekepule ke fakamaopoopo ai e tau pepa gahua mo e fonoaga fakapā he Fono Ekepule ke 15 aki ha Niue. Ha kua fakailoa a lautolu ne kua kautū ai ke he tau nofoa maaga mo e tau nofoa motu, amanaki ke fakahoko ai e fonoaga fakamua ke he faahi tapu ka hau. Ko e fakaholoaga ka e kua muitua ki ai, to takitaki ai he Fakatonu Fono ne kua leveki atu ke he kotofaaga he magaaho nei, ko Ahohiva Levi, ke taute e tau omonuoaga he tau ekepule takitaha, to maeke agataha e fonoaga katoa ke vili fakamua, ke moua e takitaki, po ko ia e tagata ka takitaki e tau fonoaga. Kua lata ai foki he tagata nei ke talia e kotofaaga. To matutaki atu ai foki mo e viliaga ke he kotofaaga he Palemia. Ko e magaaho nei tokoua e higoa ne kua moua mai, po ke fakakite ai, po ke amanaki ke fakatū, ko Stanley Kalauni mo Toke Talagi. Ko e fakaholoaga ia to vili fufū e Fono Ekepule, ko e tagata ni ka mua atu e loga numela ka vili atu ki a ia ka kautū. Ko e fifiliaga he tau kotofaaga ikipule, to toka atu ni ki a ia e Palemia, ke fifili tokotolu e ikipule ne kua talia ke he tau kotofaaga, to fakailoa atu ai foki ki a ia Fakatonu Fono. Ko e tauteaga nei kua lata ke taute i loto he fitu e aho, he mole atu e fonoaga ne kua fifili ai e Palemia, ke maeke foki he Fakatonu Fono ke fakamooli ai, mo e taute e tau omonuoaga ke lata mo e tau ikipule. Ko e fakatokaaga ke fakahoko ai e fonoaga fakapā ke lata mo e Fono Ekepule ke 15 aki, ke he Aho Lotu, ko e aho 23 ia Apelila. Kua hoko mai tuai e takitaki lahi ke he ofisa ke he Chief Trade Advisor he atu Pasifika ke he motu ke he faahi tapu nei. Ko e tau fakatutalaaga ne kua fakafita ki ai, fakamatapatu ai ke he matagahua ko e PACER Plus, ne kua fakaohooho ai e tau fakaholoaga fakafua mo e uta fano he tau koloa, mai he taha motu ke he taha motu, pihia foki ke he falu gahua ne kua maeke he tau tagata ke taute. Ko e maveheaga PACER Plus hake mai ha ko e manako he tau takitaki he atu motu he Forum ke he tau 2009, ke liu kitekite ai ke he tau faahi ko e trade. Kua fai magaaho e fakatutala ki ai, onoono atu ke he tau faahi ke fakafua mo e uta fano he tau koloa he tau motu, tau fakalaulahiaga mo e tau fakatokaaga gahua, fakalataha mo e tau motu ko Australia mo New Zealand. Pete ni kua nākai loga lahi e tau koloa ha Niue ne kua fa mahani ke fakafua atu mai he motu, kua mahuiga agaia ke moua e tau matutakiaga, ha ko e tau koloa ne fa mahani foki ke ta mai ke he motu. Ne talahau ai he pulotu nei ne kua hoko mai ko Dr Edwini Kessie, kua lata ke onoono fakalaulahi ke he falu tau puhala foki ke tupu ai e motu, o fano e tau tagata gahua ke he tau motu, po ke tau pisinisi, ke he tau tagata manako ke fakatū e tau fakalaulahiaga he motu. Kua fai fakakiteaga foki falu a tau motu ke he tau mena ne kua kitia kua uka ke maeke ke uta fano e tau koloa, tuga e tau faahi puipui moko, mo e tau puipuiaga foki he tau motu lalahi tuga New Zealand mo Australia. Ne kua nākai fahia e tau motu ikiiki ke fakatupe ai e tau puhala ke maeke he tau koloa ha lautolu ke hoko atu ke he tau makete ia. Pehē a Dr Kessie kua fiafia a ia ke he tau fakaholoaga ha Niue ha kua fita ni he maama he tau tagata e tau kakano ne kua fakatutala ai ke he PACER Plus, kua holo mitaki. Ko e falu he tau fakatutalaaga ke he tau maveheaga nei, amanaki ke fakakatoatoa ai ke he matahiku he tau nei. Kua tupetupe e falu tagata gahua fonua he motu ha kua kū e tau koloa vai pamu pupu. Ko e tau faahi tapu kūkū e kua mole atu ne kua lahi e uha ne kua tō mo e tupu e tau pupu he talahau mai e lautolu. Pete ni kua lahi e vai pamu pupu foki ne kua ta mai ai he vaka toga kua mole, talahau ai he taha mau koloa ne kua fakafua e tau vai nei, kua oti tuai he faahi tapu kua mole, nākai mahino to liu fai foki a fē. Ko e lekua nei ha kua o atu ai falu tagata mo e fakatau fakaloga he taha e magaaho, mo e nākai fai ne toe ke lata mo e falu. Ko e tau magaaho kua mole foki ne talahau ai ko e tokotolu e fale koloa, po ke mau koloa ne kua fakafua e tau vai pamu pupu. Ka e hoko mai ke he magaaho nei, liga ko e taha ni e mau koloa ne kua fakatumau ke ta mai tau vai kona nei ke he motu. Pehē mai e taha tagata gahua fonua kua lata he faahi gahua fonua he motu ke lagomatai e tau tagata gahua fonua, ke tuga e tau magaaho kua mole ne fai fale koloa e faahi gahua fonua. Ka e pehē mai e hukui he faahi gahua fonua, nākai maeke a lautolu ke taute pihia he magaaho nei, ha ko e tau fakatokaaga he fakatufono, kua lali ke fakatupu ai e tau faahi pisinisi, mo e nākai manako ke fetoko e faahi gahua fakatufono mo e tau pisinisi. Kaeke ni kua lahi e lekua he talahau mai e lautolu, to fakatutala ai ke he tau mau koloa ke iloa tonu, ko e fahia nakai a lautolu ke fua e kavega ke ta mai e tau vai kona nei ke he motu, po ke manako ke lagomatai mai he faahi gahua fonua. Kua logona mai falu a tau hokotaki to fakahoko falu a tau feua kilikiki ke he okioki vahā loa nei he Matulei mo e Liu Tu Mai. Kua fakamau hifo ke fakahoko ai falu a tau feua ke he Aho Gofua he faahi tapu ka hau, to fetoko ai e matakau ha Lakepa mo Liku ke he malē i Vaiea. Ko e matakau ha Hakupu ka feoka e tau malolō mo Alofi ki Tamakautoga, pihia foki mo e matakau ha Avatele mo Tamakautoga ke he malē i Hakupu. Ko e feua ha Tuapa mo Mutalau nākai fakahoko ha kua lavelave e maaga ko Tuapa ke he tau fakaholoaga Bring and Buy ha lautolu. To matutaki atu foki falu a tau feua ke he Aho Faiumu, ka oti ai e Aho Kautau. Ko e tau matakau ka pelē, ko e matakau ha Tamakautoga mo Vaiea, to fetoko ai a Mutalau mo Hikutoi, ko e matakau ha Avatele ka pelē mo Tuapa, pihia foki mo Makefu mo e matakau ha Lakepa. Kaeke kua oti e tau feua ia, ko e toe taha agaia e feua ha Tuapa mo Mutalau, to maeke ke kitia ai a lautolu e tau matakau ka fetoko ke he tau fainolo, ke he aho 10 ia Me. Pehē mai a lautolu he komiti, ko e tau amanakiaga ha ia he matakau kilikiki, ke mafola oti e tau feua. Pehē nai e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, kia monuina e vahā okioki loa he aho Matulei mo e Liu Tu Mai ha Iesu, ko e heigoa ni ne kua fakatoka foki ki ai, kia fiafia mo e mafola. Monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia he faahi tapu ka hau.